Video thah khat na sem u tiuvin. Hiche video chu i sem ding u chu ahile, Bijoy in Korounganba thusei na hin na, Korounganba demna hi hiche pen hi tuni a hin i kihoulim khom ding. Aman tua hin asei in, Korounganba hi numei ho ni noi in alha alha in ana kisel e tia asei na hiche pen hi tuni a hi video a i kihoulim khom diuvin tin. Video a screen lim tah a kahin tah ding ahin, hiche chu a thusei toh puma nei na ngaipi uvin lang. Chuban le ka channel subscribe nailou ho nang lungset in like, share, subscribe nei na bolpi ding in kiti uvin, ajeh chu kei jong nangho het ding, nangho het nom jeh a hi kei jong hiche hi kahin sem jeh ahi, chun ki support to tiuvin, kitosot to te ti chu kahin sei nom in ahi. Tun thu tam hung sei talou vin, tua i na sei pen u Korounganba i khat pen chu tuna hi, tua hi na kihoulim khom tau tin na. Ipi le tu hin na kihoulim khom tau. Tua guys, tua hin asei in na. Asei na hi lamkai pipu Korounganba in NIA case ahin nei na a chun numei hon alha alha in ana veng un ahi. Tia Bijoy in asei hi akipom poi. Gal hung kipan a pat Arambai Tenggol lamkai pu Gobong khat a melmate AK hin choi ho ana ting in ahi. Aman pan hat na jal a tua hi eiho nom tah a i mu thei u ahi. Tronglaubi thilsoh jong hi CM kichu jeh in na sei in, hiche jong hi na sei khel ahi. Tronglaubi bomb pohna chungchang a kisukha, athi amang tamtah a ki um in, ahin hiche ho jouse jong chu sum dei jeh ahi na ti kit in ahi. Athi amang ho jeh a lunglhai lou hon blockade ahilou le shutdown a kikou jong le na jada kit uvin, Manipur sukeh go ihi uve nei ti kit uvin. Oja Bijoy in hangsan na kisa ahile direct in sei jeng in, Govindas, Biswajit CM post achan jou lou jeh a abolsah ahi ti lang sei jeng in thing selen tia hi asei ahi in na. Chan chu hi in, chomlang tah a kahin ledoh ahi in hiche amaho hi, amaho le amaho kikah hung Tronglaubi thilsoh a mithi ahilou le chapang thi ho chu amaho le amaho kikah hung akingoh to, akingoh to jeng u ahi tauvin na. Hiche ko amaho hin a ipi ham tua Tronglaubi boina hi khat idea ahi in, chuban le amaho tua i na sei jing ma bang a CM kichu jeh a tabang a hi plan nei tah thil abol ahi tia hi Bijoy hin asei ahi in ama hin na. Chuban le thil kingoh na chungchang ho hi hangsan hi tah tah ahile CM kichu jeh ahi a, CM kichu jeh a tabang boina soh ahi ahilou le khat idea ahi hiche hangsan tah in sei jeng in tia hi asei ahi. Meitei ho hi eiho bou hiu tam ka ti le amaho hi let ding lal ding ahilou le alen ding kichu jeh a amaho hi gu gu a hi kikhen to, kikhen to jeng ahile amaho hi politics alu, politics ngen chang a kikhen ahi uvin na. Eiho tabang chu ahi uvin, eiho politics ngen chang a kikhen, ima jouse politics dan in che tan tulai hi, hou lang hihen lang, ahilou le chon le khan hihen lang hijongle, abon a hi politics a lut gam ahi tan. Politics a hung lut kalkal chu ima jouse kiti, apha umlou, i sopi chunga hung politics in bol teng le, apha umlou, aguilhun la umlou, ase ngen chang a kiche tabang chu ahi in na. Hijeh a chu amaho hi Korounganba hi thil ho kibol jouse ho amaho bol ahin, chuban le amaho hi tua hi kingoh to ahi uvin. Amaho kah hung hi neo neo a hi kiboi boi jing ahi uvin, amaho hi eiho bang a hi kina jing ahi uvin, ngin kitoh tah a i gel vang uva hi amaho kina jing ahi uvin na. Amaho hi lamkai dei ngen ahilou le let ding lal ding dei ngen a kichu ahi uvin. Tulai khovel hi thengtah in kisei a le, let ding lal ding i dei jeh uva i society sung jong khangtou thei lou, chuban le i society sung jong lungmonna chamonna um thei lou. Hitabang ma chu Meitei te jong tabang ma khu ahi uvin. Amaho deh deh khu Pathen houlou hina ban uva amaho khu kithat to kimat to jong khu asa lou te, ahilou le khat itabang kibol jong le deu lou te, tabang chan gei a chu amaho hi um u ahi uvin. Tua hung hi itabang dinmun a hung hi den tulai deh deh hi Korounganba hi aha dem thim un na, mipi jousen koima chan jong a aphatna thu hung sei um talou hita hi dem jing jing ta, tabang ngen chang chu hin ijeh chun amaho kah hung hung boi che che hung nom nom tante ti chu tunia video a hi chomcha lah khat na hi kahung houlim in tin, nahet them diu vang ka tahsan in ajeh chu tuni hi na ngan deuva kasei hi, na ngan deuva sei tin la na ngan sei vale, ale agang a kasei la, na agang vale nati lou em ni jeh a chu tunia hi koni jo sei jongle, ngan tah kasei ding hi tia tunia video hi chomcha lah khat na kahung len chunga hi, seikhel ahilou le seival um in tin, chu a chu kingaidam u tiuvin. Chuban le update hung um a le, update hin bol jing in katin, chu a chu kit lang le video in kimuto khom taute, ahijongle tunia video kahin semdoh thei, kahin boldoh thei chu chan chu tan tin, abula pat a atop chan a eina vetpi u jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei in ahi, ahijongle nabon damsel tauvin o guys.